Siz bilersiniz mi, ne o Piza kulesi? Milyonnan insan her yıl giderlär İtalya, Piza kasabasına yapmaa portret bu yannış duran kulenin yanında. 800 yıl geeri ya da 900 yıl geeri bir adam yapmış bu kuleyi da ta ozamandan o başlamış yannamaa bir tarafa. Da büünü İtalyanın bu bir önemli turistik obyekti. Halizdän onu ölä istämemişlär yapmaa, ama ölä olmuş artık. Bän diil çoktan gördüm bir pek meraklı resim. O resimdä resimci gösterdi, ani Piza kulesi dooru durêr. Ama bütün dünnä onun dolayısında, kliselär, insannar, fidannar, arabalar yannış durêrlar. Kıynaş. Bän düşündüm, ya, nedän bölä yapmış bu resimci? Ama sora başladım düşünmää, annadım. Ya ne gözäl ideya o istemiş bizä göstermää. Büük problema olêr ozaman, açan yannışa biz başlêêrız sölemää dooru, da dooruya başlêêrız sölemää yannış. Bu soruş moral avtoriteti soruşu. Kim halizdän biler, ne o dooru hem ne o yalan? Kim bizä var nicä sölesin bunu? Sän bilersin, ne o dooru hem ne o yalan? Kimisi sesleer haberleri da onnara görä kararlêêr. Ama haberlär yalan pek sıkça olêrlar. Fake news bizim vakıt dop-dolu. Kimisi sesleer tradiţiyaları hem kulturayı, bu islää. Ama kultura da, tradiţiyalar da, onnar da diişerlär yıllarca, azar-azar. Onnara da büük umudumuz yok. Kimisi sesleer zakonnarı, ama zakonnarı da yazêrlar insannar, yaarın var nicä hepsi zakonnarı diiştirsinnär. Ama neredä dooru hem neredä yalan, kim söleyecek? Var bir cuvap. Sade O biler, ne o islää, ne o prost. Sade O halis avtoritet insannar için, kim yarattı insannarı, O Allah. Bibliya, o Allahın kiyadı insannar için. Oradan göreriz, ne o dooru, ne o diil dooru. Bibliyadan bileriz, ani aylä, o baalantı hem sevgi adamın hem karının arasında, bir adam, bir karı, da onnarda olsunnar uşaklar deyni. Bibliyadan başka, uzaa gideräk, insannar çıkardêrlar türlü fasıl, diil dooru, yalan işleri. Adamnan adam biri-birini severlär, karıylan karı biri-birini severlär. Neredän bilelim, ne o halis aylä? Bibliyadan. Neredän bilelim, var nicä mi yapmaa abort, osa yok mu nicä? Neredä o avtoritet, angısından biz halis annayalım bunu? İnsannar mı bunu ayırsınnar? Yok. Allah söleer, öldürmä. Onuştan herbir cancaaz, te o can, ani taa duumadı da, o da can. Onu yok nicä öldürelim, öldürmää o günah. Neredä ana-boba bulsunnar o argument kendi uşaana deyni, angısı başladı seslämemää? Uşaklar, sesläyin kendi ananızı hem bobanızı, istärseniz bereketli olmaa hem çok yaşamaa. Bu Allah söleer. Da açan o uşak annêêr, ani Allah, angısı büük, angısı yarattı beni, angısı var halis çorbacı hem avtoritet, O kendisi Bibliyada söleer bunu bana, ozaman bu halis avtoritet onun için. Diil insannar çıkardı bunu. Diil kultura, angısı diişer. Diil zakonnar, angılarını hep insannar çıkardı. Ama halis kendisi Allah. Paalı dostlar, moral avtoriteti hem avtoritet sölemää, ne var islää hem ne var kötü, prost, var sade Allahta, zerä O adamın hem bu erin avtoru, yaradıcısı. O yaptı bizi, kurdu bizi. İisus Hristos söledi: "Bän varım yol, dooruluk hem yaşamak. Da biricii gelmeer Boba Allaha, nicä sade benim aşırı." Paalı dostum, Hristos var dooruluk. O var te o avtoritet. Ona inanarsak, Onu sevärsäk, dünneyi dooru görecez. Biz dooru görecez, ne o yalan hem ne o aslı, ne o dooru hem ne o kötü. Allah yoksa, Bibliya avtoritet bizim için diilsä, ozaman var bir büük risk karıştırmaa, neredä yalan, neredä aslı. Piza kulesi yannış mı durêr, osa dooru mu? Yannış. Zerä biz bileriz, ani arhitekturaya görä o lääzım başka türlü dursun. Ne önemli? Sevelim hem inanalım bu dünnenin arhitektoruna, Allaha. Dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Neçin? Taa çok insan görebilsin bu videoyu Allah için hem kim o var halis çorbacı bu dünnedä. Kalın saalıcaklan.